Pe kado, muse te phena o čačimos. I romani džuvli si doppel, o Njemca phena doppel, duvar. Vi diskriminimi, vi čudimi avrijal, vi me pačav kaj pe romani džuvli ka trebal but, but te kerel pe buči. Vi pačav, majngeder amen, o murša, o Roma, ka trebal te das amaro vas. A te na phena pe institucije. Numa si jek miro dikhimos. Konik naj maj lačho, ni jek sistemo naj perfektno. Sa si procesoja kote amen sikljovas, vareso te lačharas, vaj te džas angeder. Pe sako minuto, pe sako dikhimos, me sa maj but te maj but džav angeder. Taj kamav te phenav kaj amen sam pe momento, Roma, maj angeder korkori maškar amende te paruvas amaro barvalimos, te las tar amare purane Roma, te las sa so von džanen pi godži, na so si hramosardo ko liloro. Kodo pe praktika, sar te maras amen pe diskriminacija, sar te igaras amaro dživdimos, sar amari familija te barjol, taj pe kado nivelo, kana i romani džuvli ka lel sa kodo instrumentoja, mehanizmoja, pačav kaj šaj zoraleste te lel, te del piri participacija pe sa o niveloja. Numa pe mange, i romani džuvli si o temelo, i bazično starto pe jek lačho angunipe familijakoro. Kana naj, naj tu, me phena personal, kana naj tu dži tute tiri romni vaj tiri daj, naj paše dži tute, na del tu energija. Či šaj reses pe učo nivelo. Pe kado me kamav e romane džuvljake te džal pe kado nivelo taj na, so phena manuša, te ol ekvivalentno pe nivela pe vaver džuvlja. Na, na, na. Amen te dikhas amaro drom. Amen te ačhovas kodo so sam, Roma, taj džuvli te džal, te ovel o simbolo, o idolo pe neve generacije. Na numa pe džuvlja, numa vi pe romani nacija.